Амар мэндэ! Ноёхоной дунда һургуулиин буряад хэлэ бэшэгэй таһагай даагша Болхоева Санжитма Базаровна амаршалнаб. Таһаг соомни интерактивна доска, компьютер, телевизор, шэрээ бүхэн дээрэ табяатай ноутбугууд бии. Буряад хэлэнэй тобшо дүримэй таблица ханадамнай үлгөөтэй. Энэ таблица бидэ хэшээл бүхэндөө хэрэглэдэгбди. Һуралсалай зааха аргын заабаринуудай үлхөө энэ шкафууд соомни байна. Энэ хабтаһанууд соо багшын ажалда, хэшээл бүхэндэ хэрэглэгдэхэ эд суглуулаатай. Буряад уран зохёолшодой шэнэ номууд эндэ табяатай. Эндэ буряад, ород толинууд байна гээшэ. Эндэмнай классһаа гадуур уншаха, заагдаха, хэрэглэгдэхэ зохёолнууд. Уран зохёолой толилолго «Байгалай толон» 15 ботитой. Эндэмнай буряад хэлээр болоно гээшэ. «Таёжная, озёрная, степная» уран зохёолнууд эндэ ород хэлэн дээрэ гарана гээшэ. Эндэмнай антология бурятской литературы байна гээшэ. Эндэ шүлэгүүд ба буряад хэлээр үзэгдэхэ зохёолнууд. Энэ хабтаһанууд соо уран зохёолшодой намтарнууд, статьянууд, дүрэнүүд хуу суглуулагданхай. Манай һургуулида бэлэглэгдэһэн уран зохёолшодой 41 дүрэ бии. Зохёол гарахадаа бидэ энэ дүрэнүүдые асаржа эндээ табяад, энэ дүрэнүүднай хадаа хододоо хэлэгдэжэ байдаг. Буряад хэлэнэй сахим һураха бэшэг хэшээл бүхэндөө хэрэглэдэгбди. Энэ сахим бэшэгээр үхибүүд ажаллаха ехэ дуратай. Энэмнай аргагүй багшанарта туһа хүргэдэг. Үхибүүд хэшээл бүхэндэ ноутбук соогоо энэ сахим бэшэгээр ажалладаг. Уран зохёолшодой намтараар ехэ олон презентаци хэгдэнхэй. Жэшээлхэдэ, Даширабдан Батожабайн. Эндэ хадаа Даширабдан Батожабайн ябаһан, түрэһэн, гараһан, ехэ олон бэшэһэн зохёолнуудынь харагдана. Буряад хэлэнэй сахим һургаха таһаг хэгдэнхэй. Эндэ хадаа элдэб янзын үлхөө оруулаатай. Хэмжээнэй данса. Эндэ таһагай дансанууд. Аюул сахиха оньһо арга. Эндэ ажал ябуулгада бэеэ зүбөөр абажа ябаха ябалгын заабаринууд. Арга заабаринууд. Эндэ хадаа һуралсалай олон янзын үлхөө, үхибүүдэй ажалнууд, багшын дүй дүршэл. Буряад уншалга, буряад уншалгаар ажалнууд. Энэ сахим һураха таһагни шэнэлэгдэжэ байдаг. Үхибүүдэй ажалнуудые, багшын дүй дүршэлнүүдые хэдэгби. Горхоной шааян урдаха дуулдаба. Буга тэрээн тээшэ шамдаба. Буряад хэлэ бэшэгэй таһагтай зэргэлээд, үндэһэн яһатанай нааданай таһаг бии. Литератураар бидэ арадай аман зохёол гарахадаа, энэ таһагта орожо хэшээл хэдэгби. Сүлөө сагта үхибүүднай энэ таһагта орожо, шагай, шатар наадаха дуратай. Оньһон үгэнүүдээ хэлсэе. Могойн эреэн газаагаа, хүнэй эреэн досоогоо. Саһан дээрэ мүргүй, саарһан дээрэ нэрэгүй. Эдихэн гогшог, ябахан гэгшог. Байгалай уһандал арюун тунгалаг, басаганай миһэрэндэл урин налгай буряад хэлэеэ энэ наһаараа үри хүүгэдтэ дамжуулан ябахадаа ехэл баяртайб.